Every day we have a problem, but don't worry, Toko Semeru is the solution. Because in our life, punna stenga-stenga ko mundur ko.